Dua. Ya, Mang. Kan cara berhitung itu. Ya, cara manusia berpikir, dua jenis. Dua jenis. Amang, lak heran ho. Bah. Ah, udah mengatas lu. Bah, mau lihat tuh. Heran, Mang. On na tapake otak kiri do on. On ma na berpikir. Olo. Otak kiri on. On ma na tapake. Olo. Berdebat, berapa, sude ma on. Alai molo bersenang-senang hita, marah, on ma na tapake. Jadi, itu suku tuh, kan? Begitu, Iban. Molo lak tu dia, Iban, kocok, setiap tumbuhan yang bergerak, yang bertumbuh sendiri, yang hidup, yang memiliki, pokoknya kehidupan, arti pasti memiliki pemikiran. Walaupun itu cara berpikirnya, dialah itu secara pohon, merekalah itu berpikir. Secara manusia, manusialah berpikir. Secara anjing, anjinglah berpikir. Ndang adong pikiran ni tumbutumbuan, Amang Iban. Unang dokkon ndang adong pikiran ni tumbutumbuan. Molo so adong pikiran, ndang marboras i. Ai marboras pe tumbutumbuan i, bah, iula manusia do i, ipupuk. Bah, iula manusia, ipupuk. Sai pupuk iula manusia. Durian i ma suan di son, pupuk. Marboras manang ndang, daong. Ai kan sonari tumbutumbuan berjenis-jenis carana untuk berkembang. Alana berkembang, berjenis-jenis. Alana adong pikiranna. Te. Asing udah. Alana adong pikiranna. Nih. Alana, Iban. Alana udah. Eh, ini asli yang nyam. Usukkun ma. Na iboto ho durian i so ndang marboras, alai isuan ho. Kan acugari ndang iboto ho inana i, durian i marboras isuan ho. Kan ndang iboto ho na songon i situasina. Alai, alai iboto ho, kondisi tanah songon on, di mana mangolu. Kan alana adong do pikiran ni durian i tong. Ipaboa tu ho, ndang marboras au di son. Alai ndang secara langsung, ndang tor mangkatai sira jolma. Dia berbicara secara filsafat, artina, kita berdiri melihat tumbuh-tumbuhan pe boi taboto aha na dong i do na. Asa dok tu, Iban. Artina i ma na berpikir, kan? Kurasa na so tamat sikola pe boto do i anggo tumbuh-tumbuhan marpikir. Marpikir. Ndang mungkin tumbuh-tumbuhan isuan ho tor bagak torus. Marpikir di mana? Jadi, ndang marpikir si, begitu. Usuan ma pisang ndang tubu. Begitu. Usuan ma pisang, Iban, ndang tubu, ha? Usuan ma pisang ndang tubu. Pisang i na marpikir. Jadi, ndang ho marpikir. Boasa ndang tubu. Kan i na marpikir, boasa ndang tubu. Usukkun ho ma jo. Olo, suan ho pisang i tubu. Aha ma pikir i, o? Jadi, betul na bagak marboras i. Na bagak tubu i ma na marboras isuan ho. Taruh mana kai bek ho. Jadi, songon i ma muse. Sonari kan hita pikir, kan hita mangolah. Nih, hita kan, olo muse na bagak tubu. Berarti membuat hasilnya mah hilang. Nih, aha ma pikir i, o, si, saya membuat hasilnya apa? Ai, mana pikir, ama, anak kecil, be. Ini aku korek kan nih. Tumbuh-tumbuhan berpikir. Berpikir tumbuh-tumbuhan, coli bisa hidup lewatan. Mau makan, mau. Supaya. Es dulu, Pak. Habis itu. Alai molo dapot ho binatang. Dia pikir. Alai molo tumbuh-tumbuhan marpikir i. Marpikir, Cok. Adapun bisa kita tanam, itu kita mengolah karena kita punya pikiran. Mak. Molo so marpikir roha i, suansuanan i. Asa botom, ndang bagak hasil ni i, ala ipupuki ho, ndang bagak i. O, boi, boi marpikir i ma. Marpikir i sesuai, ndang salah ho. Ise do buru-buru. Bah. Ise, ise peo sana, kita sudah banyak, kita tunggu, tunggu, tunggu. Be, sai tuntut, tuntut, sai tuntut. Molo ho ia jadi oto. Boasa jadi oto? Adong boto ho? Makana, suan ma suansuanan dengan hatim. Ho mangkatai suansuanan i tu. Ai, i ma na marladang i sian hatim memang. Ada kisan, kisan ihu. Jadi, molo marladang ho sian hatim, sian roham. Ndang i hai sukkun pangulam i o songon dia. Baru sukkunon ni pangula songon dia. Sukkunon eme i? Amang, oh, iya, Pak, ya? Pak, sukkunonna do i, Bos, aku tahu. Disukkun eme, ho, amang, aku sabe ya, mama jawab. Alai ndang sira jolma mangkatai i. Alai, molo dong, isukkun berarti bertanya, Iban. Ah, boleh. Bah, usukkun ma jo pisang on. Jadi, binatang i betul langsung mangkatai tu. Usukkun ma, non, non. Non, usukkun ma, saya ada satapku. Wah. Boi disukkun i mana? Disukkun. Oh, bah. Benda mati, ya. Nih. Saya kiralah ada benda mati. Bo, so hukerak, kalau tak kurang, atau tengah berkembang, oh. Ibu tuh, orang berkembang, oh. Alai, molo tukang ho, meja on, manukkun betul, ndang manukkun i. Jadi usukkun ma jo. Nok, usukkun pisang macam tu, namang ipat dah. Udah pisang ko. Isukkun dang, pupuk ho, bagak, bai. Eh, tubu isu na porsi pupuk ho. Isukkun dang. Dohonon na dohonon. Songon dia dong, Bro. Itu ho pisang on, ha? Maksudna te kan, isukkun pisang on. Songon ni pisang on, dua puluh buka. Dohonon, alai ndang dohononna hera mangkatai. Dok, mana na start dok ni. Eh. Nama bar, alai ipangido suansuanan i kan? Iya. Alai ndang hayati. Alai, alai ndang boi mangkatai. Eh, mana, an? Ndang boi mangkatai, roha niba mangantusi. Aha na didokkon ni suansuanan niba. Sarupa tong mamelihara binatang pe iba. Eh, kan tu binatang. Bege jo. Kan tu binatang. Bege jo. Binatang ndang iboto mangkatai. Alai tapelihara, alai boi perasaan niba aha dok ni binatang boi iboto. Ala makana adong pawang. Alana iboto binatang pawang on do mangkatai tu imana. Betul. Alai ndang adong tu mangkatai songon jolma. Ia binatang ala marpikir do i. Nih, ala marpikir. Songon i do tong. Ah, emang. Abi, dia bilang tu tumbuh-tumbuhan, makana karnivora, omnivora, adong i. Apa? Eh, jangan bilang aja biologi. Agak ubat macam saku itu, kita tiga biologi itu. Biar dia tolak muncul. Ada mereka tolak bahasa salah sudah jawabmu. Salah, dia bilang dia. Apa yang sudah sudah kau luar berpikir tumbuh-tumbuhan. Nih. Molo, molo. Amang. Molo. Molo tumbuh-tumbuhan tu. Ai, tuh, ori, menggerak ku tumbuh-tumbuhan i si do. Alana marjama, woi. Ala marpikir kan? Tekker be tumbuh-tumbuhan, jolma. Alana marpikir jolma, marpikir tong tumbuh-tumbuhan. Ala marpikir tumbuh-tumbuhan, oh, marpikir jolma. Asa mangolu si, Bang. Usukkun ma jo. Molo bagak-bagak torus tumbuh-tumbuhan, marpikir jolma? Daong. Anggo jolma tetap marpikir. Ndang marpikir, molo bagak do, aha pikiranna si? Apa berarti marpikir ho? Molo mo. Molo dia kan? Molo. Itu sia. Usukkun ma jo. Na bagak tumbuh-tumbuhan itu. Aha pikiranna si? Ah, binoto ya. Ah, apa? Alai kan alasan mangantusi do. Ubuat ma pupuk sadia. Marpikir au, tumbuh-tumbuhan. Pantasan do. Marpikir do, ipangido imana tu au. Alai ndang langsung. Pupuk jo au inna do. Alai ndang langsung. Pantasan do karejo tu si Sarno, tekor do, ala so do pikiranmu. Ndang ke tekor au tu si. Ndang ke tekor au tu si. Ai karejo tu juta pe gajikku. Gajikku do tekor ndang cocok tu au. Oh, ndang tekor au i. Boasa tekor. Amang. Jadi ah, gari molo gaji ni biang adong binjalo. Ah, gaji ni. Arti iboto do na tekor, songon dia. Ndang tumbuhan i ma jo, nama pakarejo ni. Iya, tai tekor tu au. Tumbuhan. Masa tarallang hu do gaji, tekor au. Bos tar. Tarallang di kalapa. Molo dia memang. Tekor, tarutang. Kan i do na. Tekor itu tarutang itu. I do na tekor, tarutang au. O ndang na tarutang, ndang tarallang hu gaji, tekor au menurut pendapatanku di son do isi. Iyalah. Tekor itu, kalau itu ya, kalau masalah tumbuh-tumbuhan tadi. Makabe, makabe, woi. Jadi tumbuhan nangkin songon dia. Nah, tumbuhan ni nang. Dagang yang mana sana? Udah jelasin jo. Ada yang buru-buru langsung. Perasaan ndang boi mangkatai. Ini nih gua. Na so boi mangkatai. Eh, ada yang potong buru. Adong pikiranna kan? Molo adong pikiranna mangkatai ma. Nih. Ngira abang boru nangkin. Nih, na so boru ya tahu lah. Anggo tumbuh-tumbuhan. Alai boru namu tumbuh ni rasa aku. Aha pangido ni ma. Rasa ni mana? Nah kan pertanyaanku tu ho. Manga ma do. Ah, kata be. Pasti.